Je m'appelle que Magique, Aginja Faege. Yes. Bonjour. Ah, Jésus. Fatigue. Sinon, tu as été la dernière fois chez maman, comment va-t-elle ? Elle va bien. Si possible, je passerai la voir peut-être dans la semaine suivante. Ok. Je dois effectivement un peu sortir, là. Je reviens à midi pour manger. Tu as quelque chose pour le marché, non ? Je n'ai rien. Toujours toi, tu n'as... Oh non, tu me fatigues. Ok, voilà 300. 300, tu me fais à manger. T'as 300. Nginza ti gara. Azo, na bongi so 300, nyen laa mo peut sara na ni? Kiti kita pata mi ape ni bati, akeli mba so ye bi na mba so kiti kita mi ape ni bati, na bi ndia ti commerce so gi anyen laa ton so. En tout cas, hein, mo exagéré ape, so gi anyen laa. Et puis encore, tenez, n'oublie pas ma bouteille de 33. Comme si le monde a mis 750, mais voilà 33. Tu sais bien que j'aime ça, hein, Blondine ? Tu connais, hein. Merci, hein. Ok. Comment tu me trouves ? Beau vilain. Merci quand même. Je m'en vais vous demander, vous donnez combien pour la popote à la maison ? Moi, tous les jours, je lui donne 2500 francs à ma femme pour préparer quoi à manger. Donc, 2500, ça fait combien, ouais ? 2500 dans cette crise. Petit, toi, tu donnes combien ? Moi, je donne 2000 francs à la maison. Nous sommes deux, ma femme et moi, c'est tout. Petit, toi, tu donnes combien ? Maman, avec le peu que je gagne, je fais de mon mieux, je donne 3000 francs. 3000. 3000 francs. 2500, 2000, 3000. Lui ose me dépasser 500 francs. Dans cette période de crise, je fais de mon mieux, je vais bien préciser cela, je fais de mon mieux. Bon, attends d'abord. Écoutez. On va lui poser la question. Douanier. Le grand douanier, François. Tu donnes combien ? Responsable de la famille. Calmez-vous. Fonctionnaire d'État. Moi, je donne 300. Quoi ? Putain. Je donne 300. Un responsable comme toi. Grand douanier François, tu donnes 300. Fonctionnaire d'État. Ma femme est capable. Et si vous voulez, on peut aller manger chez moi. Ouais, avec plaisir. Pourquoi pas ? C'est une bonne idée. C'est votre appel Gambé, ni ou le Ghana. Non, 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 même si c'est un mec, c'est une bonne idée. Avant midi, si Guy, on s'est mis. Ok. Ok. On va bien manger. Alors, vous savez quoi ? Les gars, aujourd'hui, nous allons bien manger. Confortablement. Et chez moi. C'est chez toi, oui. Ah, c'est que c'est chez toi. Ah, on va manger quoi aujourd'hui ? En tout cas, moi, j'ai faim. Donc, tu vas manger quoi ? Ouais. 1 plus 1 égale ? 3. 300 du marché. On va bien manger. Ah, là, on va bien manger. Ok, bah. Regarde-moi ce gros bébé là. Quoi ? Gros bébé, gros bébé. Fuck you. Oh, petit, c'est chez moi. Petit, c'est chez moi. Je suis en train de faire quoi ? T'es en train d'uriner, non ? Petit, c'est chez moi. T'es invité là, c'est mon là-bas. Laisse-moi tranquille. Oh, on est chez le frère, quoi. Toi, tu... Uriner, uriner. Toi, tu... Mi maman, le gamin, mais mi, la définition là-bas. Tu te mets là. On va bien manger. Je vous ai promis la nourriture, non ? Ouais. Je vous ai promis de la nourriture, non ? C'est ce que Blondine a fait. Douanier. Blondine ! Mes frères, avec 300 francs, chez nous. Blondine. Ah, mais quelque chose pour toi. Viens, viens, fille. Et nous allons manger ensemble aujourd'hui. Bah, bravo. Ah, merci, merci. Amène-nous de l'eau, merci, et le piment. Ok. Bon, faut pas que... Je dis et du piment. Petit, exagéré, non, il ne va pas exagérer. Je vous ai promis de la nourriture, non ? Oui. On va manger. Oui, on va. Blondine. Non, je peux manger. Femme capable. Ouais, femme soumise. Voilà. Femme vertueuse. Oui. C'est ça. Ouais. Trop de sel. Garde la sauce. Je vous ai dit, non ? Oui. Je ne vais pas toucher à ma femme. Ouais. Ta femme, c'est notre femme. Ma petite. Moi, je ne vais pas toucher à ta femme. C'est ça. Toi, tu vas manger. Ouais, je vais manger. Moi aussi, je suis là pour... Bon, on va prier, on va prier, on va prier. Moi, j'ai trop faim. On va prier, j'ai trop faim. Dieu Père Tout-Puissant, tu as créé Ève à côté d'Adam. Tu as créé Blondine à côté de moi, François. Voilà. Blondine me prouve de quoi elle est capable. Amen. Elle me fait tout le temps à manger. Bénis ce repas, bénis Blondine, bénis mes amis. Ça, c'est mon douanier préféré. Voilà. Blondine, c'est ma femme. Nice. Tu as de la chance. C'est vraiment, je prends le reste de la cuvette. Mani. Hein ? Douanier. Soya. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much. Blondine. Oh, elle m'a tué. Blondine. Elle nous a tous tués. C'est toi, hein ? Où est la nourriture ? Moi, je voulais aller manger chez moi, tu dis que je suis ton... Où est la nourriture ? C'est à toi que je m'adresse. Femme soumise. Blondine, où est la nourriture ? Quoi, maintenant ? Je dis, où est la nourriture ? Donc, ye so na ya ti sembe ni so, fade nyen na ya ti sembe ni so? 300 ni, mo so baa na ya ti sembe ni so. Mo te 300 ni laso. Mu 300 ti gara, mo fondre mo, mo duti na ti baa, mo tene na ti ndo, malaise wala magalèse wala nyen ti ala ni so. Capitaine, na le ti ala kua ti lo, chaque jour lo mu gi 300 ti gara titene asara gara. Après, au contraire, j'ai donné 300, et puis il est fier, hein. Fonctionnaire. Bata gi mo, fonctionnaire d'État. Douanier. Fonctionnaire d'État na douanier. Je t'ai fait confiance. Confiance, hein. Tu nous as déçus, mon frère. Confiance, ça va, tu cours là, quoi. Tu vas quitter chez moi pour commencer. Ah, tu t'aimes comme une nana. Blondine. Piqué, qu'on a, dans le qui, ma maison. Oh. Voyez, non. Vous êtes là à dire qu'une femme vertueuse, vertueuse. Douanier, douanier. Kamene asara lo, vas-y. Douanier, mon... Te douanier aye ni ka ndu ka usa kanga ye kua wa gi 300 ti gara. Non, mbi fa na ya ti mois, non. Mbi paye après. Mbi paye après. Oui, mbi paye dans le jour comme le...